Dwoŋŋere woto kitti. Awon onyao wal. Awon onyao wal. Awon aleŋo. Awon aleŋo. Onyao wal, onyao wal. Ŋo onyao wal-lo? Ŋo onyao wal? Wal oya i ŋo? Wal oya i ŋo? Wal oya i nuc, i nuc, i nuc, i nuc. Awon apoli, apoli. Icoro ŋa? Icoro ŋa? Awon dalo, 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 dalo. Onyo tye kop moro tye ame obo i bocci, ame jo pe niaŋ iye aber? Kop ame obo i yi bocci a jo pe niaŋ iye aber. I kare a rik wan onywal, otinowa rik owumo wie i wal. Kwerwa ni obedo kitti. Rik owumo otino i ŋo? I pyen. Te tuno i kare moro jo te loko oko.